na Herzegovina ipikeu ghakhu. Hipau ye ighono Europe lo jukivi alakhe. Azü phivilo pu ighono jukivi alokeu akhe. Hipau ye khaghi adaghulo kila Austria, Hungary ye kipe kholo achekhe. Ike ghulo lakhi June 28, 1914 la Archduke, Sümi tsa lo de exactly keu pimona yemqati akatou, momu yepetou. Aghakhu tipau lo Austria, Hungary tipau lo yepetou akakau Archduke Franz Ferdinand. O panipu Sophie, Duchess of Hohenberg, ti akakaliu. Pama hi Bosnia la ighe, eno Bosnia tipau capital city ye Sarajevo. Iketli pama ki menipu itsü chekelo na, apum lakhi paje ye Gavrilo Princip. Gavrilo Princip tipau ampe 19. Ishi tikhelim na pingkiu le tihi Generation Z. Ti ighono lothemi, ampe 19 lothemi tipau huno. Pana ghakhu hihi tihi Bosnia o Herzegovina tipau aghakhu Hungary, Austria ye kipe kholo no pana ktashi akaka khuchekeu ghenguno tipau kimiji lono kutum lave püzü, khe akha mlave pu. O hi akatou Franz Ferdinand eno panipu Sophie pama vekhipthive. June 28, 1914 la na. Ikela ye tlihi na aghakhu sinhe kila saphu kila ye ko tipaqo amqo lo jishi iro ghi püzü tlihi na. Austria, Hungary, hipaqo no aghi kishi huthuve püzü. Serbia, tili no Germany, Russia, America, UK, Japan, ti hi aghakhu hipaqo amqo lo ji kinishive püzü ti. Allied powers, central powers, hi amqo kinishive pu. Ayeghi khaghi shi. Akhila khi dolono, July 28, 1914 la hi Gavrilo Princip na ampe 19 lothemi lakhi na kutum labzü akatou eno akakaliu Bosnia lono vekhive kelo na. Ayeghi khaghi shi atughu World War I. Aghi shi hipau huthuve. Timi khilhela aghi shi hipau ye ighono pakta keu kütsa kungo keu ghi shi achikhie pu shipepani. Ipüzü hili hi. Süpahemi likhi na 10 million, 10 million ti million lakhi, 10 lakh ke te ti lakh akha na ti 10 million. Eno tlihi ithaghi thive keqo, akümba no kümba thive keqo, maye te aghi shi tlihi na timi civilian thive keqo, pahave keqo, mba thive püzü tipaqo, aphimpighi ithum lave keqo, tipaqo hesa kütsü kighi, othi have keqo, küsükin lono tipaqo pi hesa kütsü keghulo kila. 1918 la November 11 la na ayeghi khaghi shi atughu hipau ashoho ke ti hesa kütsü kela ye 40 million people died. Timi crore thile khekeu, tihi 40 million bange tono tini ngo ti crore kudu hesania ye ke ti. Tomo tishi thive keu. Kutum lave keu, küsükhim lave keu, khe akulu shim lave pu cho cho straightly. Akümla akütha action tipau pe pheve keu lono, timi lakhi, lothemi lakhi na, kutum lave keu lono, khe akulu shim lave keu lono, ayeghi khaghi shi World War I tipau hutubzü ti 40 million kutolo thive keu tipau ninguno ithulu ani. Isüna ningu ye lothemi akimchi hoqo ange, lothemi ye keu noqo kea? Ningu kümtsü no lothemi pai ithani, kemu isüna. Ningu mtsümshe shighi, ningu gholo lothemi keu noqo yeno tipaqo, ju kimchi lunshani. Ningu gho, ningu youth pastor na lothemi kümla püsaje hipau ani püsü hili hi kütsü sülo pigena. Ena kaku hipaqo ishi kümsüju gha lhou inspiration khughi kutomo gho süsü ilo pu lesson hi kutomo ayeghulo kilo lothemi veulo kutomo phulupüzü ighono imlo sakhi keu kutomo ithulue. Ningu isüna. Ningu isüna, akipulu, Alhou ngu kika, Alhou ngu kimthe pilo ningu hili hiko hilo, yiko na kimchi shiri, lothemi kikemu, ningu apula khila, zala khila, kapu ilo hili ngwa yiko pilo, lothemi ye kiu noko, lothemi ye kiu kimsani, lothemi ye kiu gola uno, khangena. Ningu isüna, tipaqo ithenge, akikipsai paqo, shisi ilo nishani. Ishi lothemi epe ayiko ye. Khunoko chighi toku lo toku tsini lana. O, kadne kina na chighi dolo na punu kena hipaqo na lothemi shani no we. Indian mi kikhila ye, lothemi ye, ampe 15 lono wo mku toku, tipa dolo akiko no lothemi shani. Ampe 15 lono wo, ampe mku toku dolo ngwa yiko no ti lothemi shani. Ni kolo ghi ti tipa dolo kilu nani. United Nation na ye, tila tipa kho, ampe 15 lono wo mku pti dono ti lothemi pen. Kemu itaghi ningu Nagami, momu ti hi ningu Mongolian origin ko ye, ningu lothemi kitla life span ningu kutami nguno kugena ye ningu ithete chemu ye ningu ye ka ampe shighi pung, shighi tso, shighi tsini sheli lothemi kono, zan sha ye limla ye ampe shighi tachi shighi yu ghi, tipiana shicho. Ige, ningu lothemi ye kitla, ti tiung na shu, kunan, ipu ningu kolo ghi, lothemi khami ye ti, ampe shighi veche si kuve ye ko ghi ti lothemi kolo ti akichiu jo ko ye poko khami ye ningu gola. Ige, ningu, lothemi hipaqo ye, khuno tikheli mqo, kiu mqo kena tipaqo, ningu kitla ishi junior. Ide leo lo ipaqo phulu keu lo kela generation tikheli, ena puzughi pivai, century tiye te time pe, akhe, tighi ningu tikheli pe acheni, yemu daghi timkikhi decade, tikheli generation, tipaqo ningu ti, tikheli pcheni. Ike, tikheli ki kije, ayeghi khala, phukutho kemna, kighitimna, lokutsimna, tikheli ki kije ipaqo, pesi kije keu hi, 21st century lo ilo ghi keu, o ti hi ti, 20th century paqo lono ti, kije sisi ghi kela ishi kha kemi tikheli ki kije do kitla ishi ningu ithulu nishani. Ike, atughu tipau ye greatest generation. Ike tipaqo ye, chighi toku lakhi lono, o chighi toku mku tsini dolo punu ke kono greatest generation e penge. Hipaqo ye, aghi kishi, ena ye kono, a depression akikimsi ghono mshishe ele, numla zgha shimla, pana ye timna lovi anamu, aki khakhile mla kiu tikheli. Ghishighi khono kakhipu, pana kimla kitha, pana kipike, pana uka kini la, pana khipe khon kiu pona kho dok mupu, agha khuno kishipu khaghi masa kena, ghishighi kho shibzi, tishena, kukho kive masa kiu tipaqo, ena, hipaqo launa khighi keu. Ike tikheli ki kila na, timi khiu no ko ku do lo ku tikheli gha yena tipaqo mindset, world view. Pana khilhoye, pana kikimsi ghola, pana chuku, pana na tishi a, akupu, ena value shi khikeu tipaqo generation ki kila na kitita, kitita. Tishi khighi keu ithulu ani. Akini uno, silent generation abai. Ike ishi, hi ti greatest generation ye tsala kma ye, ningu gholo ite ye lakhi kini kma ye khavacho. Ike, khua la Ismail hi mkutsi nyukulo kina punu keu, mkutsi nzuno punu keu anyo, au pe kheju. Ningu gholo ti hi greatest generation hipaqo ye khava. Lakhi kini akila aghi luvi. Ike mu tipaqo ye sakulwa. Akini uye silent generation. Iqhighai keu tikheli. Ike hipau ye, chighi toku mkuta chilono wo, lhobdi pung dolono punu kekhono, iqhighai keu tikheli. Ike hipaqo ghi, aghi kishi, ighono akhi hardship, akhi ighono akhi jik fashi khi thughi keu, o, panongu ye traditional values. Apasü khua ye tipaqo ighono akhoto shi, pepmesi khi keu timqono, hi mkuta chilono lhobdi pung, lhobdi pung zuno punu kekho khua lanyo. Au pe kheju lhobdi pung, uju akimeni pu shikimthi, nikjo shikimthi. Hikdo, ta ka ningu gholo angena punga chigha yeti. Akila ngwa ano niktomo, kemti ningu gholo isna, ko gha ngeti. Hi, the silent generation, uno hilana ti, ningu tikheli shi sigha ngene. Ike, hipaqo ye, ighono ghishighi kho shighi keu doghulo keu na punu keu, panongu kikimsi ghola, tipa ghola. Panongu ighono akhi kushukha tipaqo, pushukhu keu, ena panongu ye apu asina keu akhoto shighi kena tipaqo, apasü khua ye tipaqo ighono akhoto shi pepmeghi keu timqo shani. Aküthü mqono baby boomers sepani. Lhobdi pung lono lhotsügho pung lono punu kekho. Lhobdi pung lono lhotsügho bdi dolo punu kekho au pe khejo kutla ke. Kutomo ani, nongu shikimthi. Hipaqo ye no tikheli ye baby boomers ipani cho. Ike nongu qo ye post-war prosperity. Ayeghi kha ghishi atughu akiniu shikhive bzü tithiu. Ayeghi kha la ka kini ghila. Ayeghi kha la kini kili ghengu no akhoto shipu. Ayeghi kha agha khuqo khikulu. Timili thukuto laghi khikulu. Khuluvi loluvi ghi keu tipaqo nongu dolo no tipaqo purushujughi pe panipu. Akhi, eghono iko ishekeu eno social change. Kha kela aqo ahoxü. Aqo ahoxü tipaqo kümza pa kikili shipe pani hi nongu dolo no wa. Baby boomers qo tiqheli lono. Aqo ahoxü la kikili kümza pu. Kila kupu, maye ashe lakhi na lakhi lao, akhi laghi jeli kiptim dolo, totim dolo, maye aqo ahoxü kümza pa kikili tipaqo. Hino tiqheli no purushusüsü ighi pe pani. Pashe la Generation X ipani, X, X Y Z, X. Ike tipaqo ye. Chozo gu lho tsügho pungu lono, lho tachi lono pungu ke qo kutla kya upe kheru. Heba dolo kutomo wine. Lho tsügho pungu lono lho tachi. Nighi tipaqo mqolo ilo ani we. Ike tiqheli ipaqo ye ti, ighono independent, panongu ighono independent team qo shi thulani. O, hipaqo ye panongu lo personal computer petrol qo. Tini tiqheli ye, ni tiqheli ye ti, ka pata tau computer pesi chara pa, computer pe chino, hu ye. Epikeu toi keu la. Tini tiqheli ti tipaqo lau no ti computer atughu putu tau aulo pekeu tikhido. Ipu hipaqo tiqheli ti a generation between analog and digital la akhi. Ti tipaqo dolo no ti thui ko ke qo shani. Ina nye alokutu digital watch qo kuma pa ye nye punshi chomo. Ike digital watch. Ike no ku rang no ku gelam tha yem ka nye digital watch kuma ilu mo ke cho yela. Ti, tiqheli na til na geno e. Tipaqo no ni kükümsü qo la ti shepshan keu, tiqheli agha khula ayeghi kha le gha ngeno, tipaqo no new mindset, new world view ti shiva ngeno e. Ike tipaqo huni tekto ka ti digital watch pa chinge thono ka tau pucho. Ike ti tipaqo lau no tishi khasi gha keu generation Y. Pashe la, tipaqo no lho tachi lakhi lono lho toku tsügho dolo pungu ke qo no generation Y kutla khe nongu ishi pe kheru. Lho tachi lakhi no lho toku tsügho. Nongu shikimthi. Ike ti hipaqo ye akichiu no ti akibo shaya. Apulo te, amina, mcholo te topulo te pe ake qo no ti hi generation Y qo shancho. Kwa la generation Y la apumi ilim shagha ti no ti. Tam nuwa chapi ti thive masa nye. Mi masa kiu do ishili ti zang shipe pe va yem ti generation Y agena. Ebo o thiu generation kini ghiva. Nye lo tem ka sha che kela ti me nye ghi abdiu lo ilo va gena we. Tla outdated lilu cha geno e. Ike generation Y qo ye ti millennials ghi pani panongu e. Millennials ghi pani. Ike hipaqo ye ti internet, social media pioneers qo panicho. Social media hipaqo no ite ayeghi kha le ite social media, internet ighono mastermind shipu peitha ye qo ye. Tiqheli hi generation Y qo no internet ngo social media papu paza toi shangino we. Ipu ite ine shirgele, nikuko social media, hi nikuko YouTube, nikuko miu ti hipaqo la peitha yu hi media le lo ngwa ke qo ye ti hi generation Y lono pungu ke qo pachungwa nipu convener no qo tishi ine tipo phulwe. Ipse, hipaqo ye tipveke toi internet, social media pioneers qo. Generation Z, Generation Z ebencho. Ike hipaqo ye chighi toku lo toku tsini lono wo. Chighi khatna kina na chighi dolo no pungu ke qo utla ke nongu pe kharu. Generation Z. A nongu shikimthi. Ike ti ayeghi khana ki ha kiu ye ti kuchou Indian mi United Nation epe ake qo no lhothe me pi ki ha kiu mqo ye hi Generation Z hipa dono lhothe mi shancho. Ipu isheli piveke toi Generation Y le ti amnu qo group ghi tla hipo lo ilu veni. Ike te panongu ti lo tem qolo ti ilo ange mu generation e te panongu dolo ghi ti gap ngo va. Generation Y ngo generation Z dolo ghi gap ngo vai ke. Hi shi Generation Z hipaqo ye. Pana ye. Social media or digital natives qo bancho. Ninguno ighono kushok tsü shange pana ti acheghi va pu, tli na punsu pu khi thuange. Hipaqo ishi phulo igala ninguno atanli hipaqo chulo, TV chulo, computer chulo, laptop chulo, mobile la bange mo pana ye, tihina pana khe pana tu thulaghi toi, tipaqo lono punsu pu, tipaqo lono khi thuva ye, tipaqo simo gela ye, khilne sha mo geno. Hike ninguno panongu pulo kiu gho launo hipaqo ithulu vepe masa keno, tipaqo lo kuphu masa kiu, ighono akhoto shighi ithulu ani. Pashilono Generation Alpha. Hi shi ashakhau tiqhelino, khatna kinna chi kha khilono wo. Ite hi peki pesi wo chepi ke titipa dolo puna ake qo ina ishi jugela. Ikipolo, ninga kichiu ye Generation Z la ilova. Ninga pana kthi ashakhau ye Generation Alpha langwani. Ike hi Generation Alpha qo ye AI technology, AI le ikwancho. Tiqheli kikili ighono pakhta kiu shisi ighane. Ipu lothem ighono akimchi shighi hi Generation Z and Generation Y hikma vehulo ishi kitla kanshan yem akimchi shighi lothem ye Generation Z. Pana ye kishi kumsan, pana ye kishi khan, pana ye kishi kiu na khoto shi kumsu chengena tipolo kitla jup kunshan ke. Ike, ishele piveke do itimi hipaqo ye internet, smartphone, social media, or digital natives qo pi hipaqo tiqhelimi hipaqo kwan new lothem qo we. Panongu qo ye. Ighono diversity. Ighono kumza pa alaghi chili thoka kumtsu le ikoi sha yu tokdo ye tipaqo kumtsu sasü kop shilpu tipaqo aloghi khiche ye qo. Ana panongu qo ye kumtsu au timishi hesa kütsüpu ikhilu kile sükchopu kile bzü lakhi shena khama sa yu tishi alo kumtsu shi kumtsu chekemi mqo ye shibani. Ipu panongu no, ighono akhoto shi kiu ye, ishi lotemi hipaqo ye, panongu akhoto shi kumsa kiu ye, Generation Z qo kumsum lolo, akhoto shi panongu ighono akimji kiu ye, equality and justice. Kumtsu aphipi, kumtsu athoshi, ikhi kulu, sinye kulu, sukujo popo chena, justice tipo aghe, khaghe luma sa kiu tipo qo, panongu khajla tipo ulki, kumsa nya banna cho. Ningu doctor moloi lo, e lotemi geno kushinja, e banana ku ithane pi, ithelo aphike, e khomum thake, pushurun pike, akha kumu itim pike, akha pike pi, ningu tipa gola ono lotemi juva ingemo, phuk thogem na pe ayuno. Hi lotemi hipam ko, tsak consider shikepu angeno wai. Ike, panongu ye, panongu kha kimji ye equality and justice. Ebo pana ye hi digital media, internet, social media hipaqo ye te pana tutukisha la toiva ye hipaqo sasü khikha auvi kiu tukhudo ke hipaqo panongu launo ighono puto singkiu kushok tsü shighi hipaqo ithulu ani. Because panongu ye very practical and cautious. Panongu süküm khala kiu shani, aye khala kiu shani, time kiu mlani, time kiu shani na tipaqo ighono kumsü kuthoju chekemi mqo ishi pi pencho. Akhoto no they are very realistic about their finance and future. Panongu ye ighono kankini khe, panongu hekimia akankin tipaqo maye ighin kiu tsala qolo kiu shivena yena tipaqo ighono akhoto shighi kumsü chekemi mqo. Shangena lotemi hipaqo ye we. Ipu panongu ye independent learners. Khagha daulo ki lakhi le nji kheli ye. Ithi gemne pe na pana tsa ini ba ki chikha bo kham ku pe tishike sha piche. Ithi luge pu laghi uno ka hai. Ai phi ki lo pu na ka ku phi mo gela ye. Teacher ne shika mo gela ithi luge pu laghi ka hai ni kheli ye. Nyung zu ye. Ikemo tiqheli hipau ye, pano kutoshina ithulu vayu tiqheli. Panalki pana shikalu vayu tiqheli. Pana ye shikikami, ona viupu shikuchou ye shimu vaine shivayu. Kiu rengu tiqheli technology, information technology tiqheli shivaye. Panalki pana shikalu vayu tipoko, ige tipoko ye through self-education, YouTube, TikTok, my other social media platforms tipaqo lono panalki pana shikalu vepu aye khaghili tipaqo pana ngu fingertips le pesu. Pimo kethono, shimo kethono, ithi thai vepzü, akekthau loksi yugono, azu ha kiu tiqheli shighi ithulani. Ipu tiqheli ipaqo ye, pana zu tiqheli nguno alau, akakümsü küsü. Mental health. Tiqheli hipau züu ye tipaqo ighono akhoto shi ipaqo kümsü mo kemu. Ishi lotemi hipaqo ye ighono akükümsü küsü. Tipaqo o anxiety, depression la. Amlo ghi me ghuju ighono pichipuna yu timi küxü lo hipaqo ighono open shi. Panongu ye hipaqo discussion küpütsa ani keu tipaqo lo ighi mono tishi piphe, shiphe keu tipaqo ithulu ani. Eno tipaqo lo panongu qo ye reasoning. Panongu ye timi no pi shi kela, saphe kela, ithulu kela, kikhi jupu tipau ye kuchou kemu kena tia, akighithi kemu kena tia, achipsha kemu kena tipaqo ono kümsü kutho jupu, kimchiche keu, reasoning shi jupu, knowing the truth and fact. Te kuchou no, ami kuchou shi achipsha kemu kena tipaqo, ti kümsü kutho ju akeu, tiqheli, ike ipaqo ishi pu kutho ilo kela ye, ishi niu low time hipaqo ye, ina pagha timi shi amoe. Ipu low time hipaqo ighono, tiqheli ighi keu gholo aulo kütsü, tiqheli ighi keu gholo ighono phuithai keu, tiqheli ighi keu gholo ighono ighine shi akeu, uve keu, kha keu, tipaqo kümsü kutho ju ghi akeu, tiqheli shi ghi phulu ani. Ningu akeu gholo no pishipo niu low time hipaqo ju acheni kea. The biggest challenge for this Generation Z. Ighono, ishi tiqheli hipaqo ighono kha keu, amqo küthü pesi ghaini na, phulu keu. Ike tiqheli hipaqo ighono akeu ye mental pressure, mental health pressure. Ike akükümsü küsü kümzap sanya bani. Itei niu low time qo no hile hi, drama time qo no, panongu no shipe kipe kukena tipaqo shi akela, niu alo khenu vai, ipu ni kümzap nu vai, ikemu. Panongu ye panongu lolo no, panongu küxü la panongu no purushu akeu tipau express sa ani ne. Ala kumo kene, pu tia atho, panongu no keu feel shi ani ne tipau, panongu shi kipe la na pe sü niu vula, pe va kecho. Hem lui me. Niu ye, niu tiqheli gholau no kümtsü, ni gholau no piaghi masa, ni gholau no kümsaghi masa, ni gholau no shiaghi masa, ni gholau no mlaithaghi masa, ni gholau no chighi maye te, achipsha mo hiye, alua mo pi bene. Apuno qo, azüno qo. Tiqheli kikili gholo ni no kilisisi lo mo ke thakhle, niu no akümthau shivene shangena. Niu no aghzüngkhau shivene shange thono. Generation Y ghulo kela keshi kümsü khüchagena tilehi tipau zülem qo no tipau lo iloghi. Generation Z, X lo kichem no tipau zülem qo no tilehi iloghi pu kümsü qo no tipaqo gholo khüsü khüsü shi tishi sü ighange thono. Wovekeu tiqheli miqo ye, itehi ighi akiqo ye, deshile wovekeu ghili ithine shamone. Ekemuni no khüsüsü ighiva yono atüghümi itehi baby boomers, silent generation la timkini akta ningu lo ngwancho. Panongu no kiu to ye dap chisü ningu lo khighiva kena. Tipaqo lono ningu no itehi tiqheli ighi akiqo gholo, ilono pano ithipu pano vethalupu pano sasü, khüsü wunkiu tiu no ningu kümlapsa sha ngeno wai. Ike, tiqheli hi ighi chekeu qo kümtsü gholo hi Generation Z hipau no akhuaji küsü pakta keu pressure tipau ithulu ani bane. COVID-19 hipau ighono tiqheli hipau ghenguno, ighono setback kije sürüve shibani. Panongu kükümsü lolo, alo tesha keu tokhodolo no, hi toi keu, ighono pesü ighive kela, panongu lau ve kichikha keu, ighono pakta keu ighive. Tipaqo lono academic pressure, akipe akihe tipau ighono, aye khano kokive akeu tipau lo panongu ghi tipau pressure. Tipaqo lono, timi no kümza pu, ikoi shepüzü kighithi loksi peghiu va pu tipaqo lono akümla akükha müghükithe müghükithe ochengela job insecurity. Hipaqo no ighono, panongu khuaji pichipuna yu social isolation. Social media ite ye kümza pu ipeghive pu tipaqo no timi kimi ghipesü, küpütsa sütsa, amqo aloji shipu, itho ili keu küpütsa keu tipaqo ye müghüvai. Ningu computer ngo internet ye niu tiqheli küdou no huthan na shi. Generation X lo no. Ikemu ni Zoom tiqheli mqo no ngo mobile phone pesü no nguli keke tichi khengu agha ngiu. Ipu ni ghi tili lo pu tihi wo chengela ye ite khaghi ya mqo lo ji shi pu itsu ahu kulu shi ili maye vela veghau maye tishi che kümtsa chighi keu ite hiye kümtsü pütsü ta kilo ngo pu social media, TV, internet, Facebook, WhatsApp, Google, mobile phone lono tina pu ka kütsü kime contact. Kütsü kime tipau kava kecho. Ipu hipaqo vecho no ishi tiqheli mi hipaqo ye social isolation. Tipaqo vecho no panongu lau kütsü kime keu tipaqo ighono kupunu kho keu kave bzü tipau no ighono panongu tipaqo ime keu and a lack of support system. Tishi vekeu vecho, aküxü ayeghi kha kimi ghi tipaqo shisüve kela, pana Lotemi hilehi ngo akiqo ipoqo ye, pana sasü kütsü kime tipaqo khabzü, pana kupho no, pana nguchekhe tsü no, pana ngukükümsü mlo, tipaqo shikumto tsüpu cheungkeu lo, kitila mkhe akeu, tipaqo vecho pana ngo mental health stress tipaqo akeu. Tikheli pana zu khighive keqo nguno alau akükümsü küsü akeu tipaqo phulane. Ena, akiniu, social and cultural pressure. Tipaqo lono aki kile kümzap shi si ghan kihu, isheli zgha laghi shipe pieva. Aki polo, sim kya za pem no sim gholau no kümsü masanye, sim gholau no pi masanye, no ye ta, asa holo, no ye, alia la ghala, tishike, au puye tishike, oza ye tishike, no ghi tishi masake, no po shi ma pressure kümzap tipaqo, panong tsikela ye. Tipaqo lono, iqo no amo khosha keu, or rigid cultural norms. Kati sim ye, sim gholau no chu sho kümsü masakeu to yula, khonye chumo pya ma kati, kono sim shiba khonye chumo nyene kati chulep keu to yula. Ti to yu, ti kutomo, example lakhi pa inge tono ike ti hipaqo vecheu no, panong kükümsü mlo pichipuna keu, maye, caste discrimination. Te aghulou jo, akiniu jo, akümthau jo, akighitiu jo, kichim jo, itim jo, ishi, hipaqo kotha letha keu tipaqo ye, panong ghenguno iqo no amo khoshi ghi kümsa chene ishi piani. Tipaqo lono itaghi, religious biases. Aküpülü vehulo, achine ye vehulo, tipaqo lo kotha letha kije thapsü tipaqo iqo no, ntom shukeu, suktha keu ena, sipha keu tipaqo, ithulu akeu, panong ghengu ye iqo no, panong ghenguno akükümsü puna keu, aküsü kije shighi ithulu ane. Tipaqo lono social media, isheli piveke to hi social media tipaqo iqo no panong ghenguno, amokho kulo ghi shani. Keu ghengu social media ipo ipeghi veke tiu, pa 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 shive masakeu, itei itei shive masakeu. Ti tipaqo kutomo, ighi lubzü tipaqo hu pesu panong küxü la kütsü kime kela ye, panong sasü khan keu, panong pa pu, pa za, pa mu, pa tikheli asü no ko, ti hu tikheli ko sasü chepike tipaqo lau no kümsani panana, itei pa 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 pa, pa shiven keu ti kümsani kela, tipa dolo no chukime mlabzü tle na ti generational gap ipeghi vancho. Ike ti tikheli, tipaqo lo gap ipeghi vepu, tipaqo lono misunderstanding. Tipaqo lono frustration. Epo tipaqo lono ti anya pa lhoksa kutomo luve ani sheli ti suicide je ko akeu. O tipaqo lono ti satanic worship. Ite ni Nagaland laghi ti tipaqo. Igana ishiktsüni social media la ti apu kini satanic church lo ko chikeu, pama interview shikeu ithulu ke, ya ktsi tono she. Generation Z. Ishi Lotemi pi pa keqo no, pressure, tension hipaqo lo, panong akivishi kop shimla vekela na. Anya pa hipaqo luve akeu pishipo ithulu ane. Ningu ye, Lotemi hipaqo empower shi masanye. Lotemi hipaqo khakhes masanye. Ike ti, keu gholau no shilu kepu kya. Panong pesü, akighithi laghi la, aloktsü laghi la, akipia ye tsalki pya mo kemu keu, ishiu, panong no keu amo khoshi kümsü lo angena, tipaqo ningu no puru shi ghive keu, tipaqo pesü, pana sasü küptsa sütsa shikumto kilebzü. Panong plo, amlo kulo ghi lupe keu confidence tipaqo pesü. Panong tsüluma sakeu. Ena panong pesü ningu lo connect shisüpu, ningu lo sine kümtsapu. Ningu lo lakhi shipüsü chena sasü khuluma sakeu tipaqo iqo no akhoto shighi timi hipaqo. Ike pukto kemna akhoto shighi pikeu ye three C for the Generation Z empowerment. Ishibai. Competence, confidence, and connection. Timi pana kutha akhoto shighi ningu kha kemi kichimna hipaqo sasü khuluma sakeu tipaqo akhoto shighi ithulu ane. Hili hi, Leshe 27 ajo 14 la mtsümishe iphisiva ke, ina pulo ani, niye küxümi yeghilo Ampeu kivi ithulu nani, Ampeu ngo khelo, akumto shilo eno omlumtoto ilo, Ampeu ngo khelo. Leshe 27 la ajo 14 la David na pa küxü la pana puju shurubzü hi juke ulo kila generation pampe. Pau ye kha khali la shivana ye mo pampe juke ulo kila pau ampe pana khighi keu tipaqo juke ulo kila pa ye Generation Z and Generation Y tipa dolo no pa khila kya kulu shikeu. Ampeu ke pa khila ye keu tipaqo kya kulu shilu keu tipaqo phulue. Ike, David küxü la pana Alhou khepzü tishena, o hi Leshe 27 ye David na yekeu leshe ke. Ike pana Lotemi lau akükütsü tsüpüzü, Lo themvilo, ina pulani, niye küxümi yeghilo, Ampeu kivi the goodness of the Lord. Niye Ampeu launo akivi tipau puju shuju lani, niye tipau itsu lani, Ampeu ngo khelo, amlom tolo, ena amlom to toishibza akum to shena. Itaghi, pano repeat shighi, Ampeu ngo khelo. Lo themqo. Hipaqo ishi kutomo pisi ighikela ningu kutum lakepu, ngokhem lakepu, kukena kümza paniwe. Ikemu ile hi, akhoto shighi kuchwe sile ithulu akeu, David na pa khala na purishu keu, David na go ampe chirip ngu chirip zinsha ye ulo kila. Atughu Samuel ake chirip tsugha ro chirip tsile ithulu ange tungkup Samuel na ighibzi Israel show kakau shipenge una alho kupughu David show pe pebzi panuk shevegene. Pana ampe chirikthü ngo chiripung, chiritsüni shi ake dolo no, paye akükau shipeni ke nuksheve. Akiniu, ampe pa nukshewa, ampe chirikthü shive ke thiu no. Bible Israel msho akükau shipeni pe angwa ga bebe ke thiu no. Alhou tungkup lom tsimi she gapsu, pamno ko papu ki bolo hek tsipsu, timi hibo David pelo no, Israel sho akükau shipeni ke, alhou no ishi tsalala na kishava ke pe. Tel pesi pa nuksheve bzü. Akükau epi shupheve keu ampe chighi küthü. Akükau Saul no lopa pithi veni eke tipa kukena kukena shipu phuke paghi po kajo hu po kajo wala uthu kini pa ya akükau Saul hekhive kepu akükau Saul ya pa pithi veni pa puchenu shi. Ege Negeb la atu kila David ngo pau timqo no ngwa kiu ala akükau Saul ngo pau ghoshimithli lo ghi pu ngona ti. Ekemu David na pa ghoshu la. Au beke, au beke. Ebzü akükau phishe gho thape suve bu. Okhü igizle ghi gemu ina, okhü lu muve gepi akükau pi. Akükau kile ghi bzü, pana zaghi kela pau general pama. Pau angui khilve bzü akiniu, uve pu. Ishighi, ina ongu hilvanye shipilai. Akükau pi bu pai khilemo, akükau Saul sho pau bemoe. Ampe chighi küthü thiu no, Juda lagha, Juda lagha na Juda msho akükau shipeni pi David nukshe ke, tiye, akiniu Samuel akhe kini ajo kinla, ntsümshe thulange pai tiye, ampe shighi, Generation Z ngo, Y dolo ti, X, Y, Z, Y Z, dolo ke ti, ampe shighi ti, tipa dolo ngwa na shipa cho. Ampe shighi. Dinla, Juda shawa akükau shipenge nukishe. Aküthü, ampe mku thiu no. Israel le kichimi, ala ye mko no ighibzü ye, no ye niu timke. Israel im sasü ghi shighi ko shighi keu lo ve cheu no, aja aja kivi tokulu tipa ko ntsipe pange no ye, ni kükau shive lo, epi bzü. Akükau, Saul ni thive ke thiu. David ye tia ampe shighi tsüni shiva cho. Ikela ye, alhou no no ye kükami shipenge ne, epi tungkup Samuel vecheo no pa nuksheve keu, ampe mku thiu no Israel la akükala khitipolo ikughu lu keu ithulai. David ye keu toi alhou ngo ke tika. David ye keu toi küskhe kutok tupu alhou doglo ki tipo ithena ngol kya. Lo themqo. Tahuno David na panye. Ampeu ngo khelo. Amlo kulo ghilo. Amlo kumto shilo. Ada ulo ki kiu geno kuto mane. Ni zu khaghive yo ti khelim ko ye generation kitau ye ni ve thala ghil vi, thi aghil vi moluve. Ni support chi tsa ghil vi moluve. Ni ghili ni ve kisa ni ma khoi thi aghil vi moluve. E kemo no no shil ma sa kiu ye. Apre azaghe atan li launo ke ti quick solution tipo expect shaghi lu vigemo. Ni uno ve thalu pu ampeu tsala. Ampeu ke papa no kholo kiu anyana tipo ko khelu masa kiu yugo no akhoto shighi kümsulu ane. Nimno, itei pai khavi na shive masa yu ti kümsa chine, kima lhou ye, atusho. God works in seasons. Alhou ye atusho, atusho kiqilo na mla chenge thono, ampelo na pa do pa ghulo kin na pa ke pokot poko pe phe chenge thono. Tishi, alhou ye chocho chekeu lhou kumoe. David na, itaghi, ampeu ngo khelo, ishtipi pe akiu ye. Kughou no tim na ampeu ngo khenge na tle na, ghusho ghili kivi, ena kutu kule na akapullo kuthoi lo kiu tipo shikalu chene. Ampeu ngo khegela na, in waiting, we develop good character, patience, and deeper faith. Khe akulu, ngo khegela na, tilina kutu kulu patience tipo shikalu chengine. Alhou ngo khegela na, akipulu kuthokzü shikalu chengene. Tleno ghushoghili kivi akhwaye kivi tipau shikalu chengene. Akhwaye kaha kemiye. Ghushoghili akivi shimo kemiye. Kutulu chemo. Kusikhelu chemo. Achi amlim ghasil chemo. Akha khwaye ghushoghili akivi aphile pe paghi chemo. Kutu kumlamiye. Ikemu khunono ngo khe thi chengena, khunono khe akulu shi chengena, khunono iqi iqai chengena, tipaqo ye kusikhe kulu, kutu kulu, tipaqo ye akipulu kuthokzümi shiaghi keu phulu chene. Ngo khe kulu vecheo no, alkhe Ampi pükhu vekepu, zükholo, Alhou pükhu keu tipau shikalu chene. Ngo khe keu vecheo no, Ampiu shitsa, Ampi kighithi, Ampiu pushurkeu, Ampi no shilukepu shakeu thime, tipaqo shou pükhu kepu, Alhou pükhu keu tipau shikalu chene. Ena, ngo khe keu ye akimqe kumo kene, waiting is not weakness. Ngo khe keu ye akimqe kumo ke cho. Ngo khe keu ye kazim kumo ke. Ngo khe keu ye inamo kumo ke. Ekemu ngo khe keu tipau ye Alhou timing. Alhou timing tipau lo silange. Ngo khe thima sai. Ena ngo khe keu tipau ye ado kile amo ke. Ekemu tie, alkhe Ampi kuto kuwa keu sichedo ke. Waiting is a preparation time. Tighenguno, Alhou do ngo khelu bizi kuto gholu keu tipau no akivoe. Tighenguno, David na ishi tipike. Ngo khe keu tipau ye, akumto, amlo kumto ena courage tipau, ighono aveu poe. Waiting requires the strength from the heart and a courage. Amlo kuloghi. Amlo kuloghi mno kutulu chengena. Amlo kuloghi mno ngo khe kulu shi chengena oe. Tighi lakhi ningu no ithulu masana David na tihi pene. Ipo, khunono Ampiu doglo ki ngo khelu chengena, tipana ye ighono chukumu gai ikulu chene. Khunono Ampiu do ngo khelu chengena pana ye. Ado kusha polu chene. Khunono Ampiu do ngo khelu chengena pana ye akum tolo no cheulu chene. Isaiah silo ningu no mtsümshe hipaqo ithulu anye, aleghi phe achene, "They that wait upon the Lord shall renew their strength." Lai. Ampiu tsala, Ampiu doglo ki ngo khe thikemina, Alhou lau no kikimghai hipaqo ithulu cheni püsü. Ngo khelu kiu sahuye. Ngo khelu kiu sahuye, David ne ila ro chirip dile pe akiu no. Niye, Ampiu ngo khelu püsü, kutulu püsü, amlo kuloghi shi püsü, ngo khelu kiu tipaqo vecho no, "I will see the goodness of the Lord." Niye, kikhimi ye ghila. Ampiu kivi, tipau ikhila nye purushu lwen kepi David na pikeu hili ithulu anye. Tighenguno, lothem qo, ena Alhou tivi qo, ningu Alhou no doglo ki ngo khe thini nolo. Akhoto ena akimchi shighi lothem kiri sina ili logha ingena, ena ishi nongu vula pin sha kiwe. Ampiu doglo ki ngo khe thilo, kighengu, Alhou laghina, Alhou kipghina Alhou kuthulo akiviu ke. God's ways, God's plans are the best plans and ways for our life. Tighenguno Ampiu do, Ampiu kipghi ikhila, okhila yu tipau, ngo khe thilo. Ena, Alhou ye, pana pikhive yu tipau, pa kipghi tipau ye, pa own perfect time lana tipau, shukpu sinenge, okhila ena ikhila. Tighenguno, ishi, nongu lothem tsala, ikhilo agiulo. Khe akulu shi püzü, akipulu vecho, akighini vecho, Ampiu khe thilo. Chochochoi vekilona, kütsakungo keu süküvecheni, chochochoi vekilona, akhila kiji küsa süküvecheni, chochochoi vekeu tipau ye, nilkhe kumo ye kemu nina kha keu sükümkha kuchupu sükütüpa vecheni. Gavrilo, ampe 19 lothem ke, pana gha khu ghenguno kutulu vekea ye. Independent, pana ye püzü nomu ithulu veni chem thana shi kemu. Tipau hu shimla ve püzü, akikato akikaliu ve khivesike tipau hu na lomi shi ve püzü, hi Bosnia ena Herzegovina gha khu hipau ye, 1990 kin lana, aka ithulu avena shi we. 90 kin. Ado kusho kumphena shi, kha, gana, aya kha ghi shi, ato sukthove gimi mqo ke, aka ye püzü nomu ithulu ve ke kulo ke ana shi kemu. Hipaqo mla ve ke, amlo lom kam ghai va ke, kukho phemo vana shi we. Hipau, ado kusho kumphena shiwe. Ikeu, ningu no Alhou doglo ki khe thipüzü kükümgha, au shinke, atsa hipau pesü ghi kulumi kümtsülau Alhou shi peshilu ani. Kümgha keu shilu peni.